Kuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, inh hmach kuh kơ bôl boăl 'nhŏng oh jê̆ ataih. Lăm anăn Kră Yang Yêsu Krist, lu bơ̆n đei 'bơ̆p hơdai pơdơ̆ng lăm bai pơhrăm rim năr. Wă kơ bơ̆n hlôh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei bơ̆n, bơ̆n lui kơ Sư, mă arih pơm kiơ̆ dôm tơdrong Sư bơtho pơkă păng bơ̆n arih noh wă tơgŭm dŏng kơ lơ bơngai băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bana TV, noh kênh bơ̆n đei pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơ̆n dah bơ̆n lăng hei bơ̆n đăng ký kênh 'nâu wă kơ tơgŭm bơ̆n huay kơ đei, Yuăn pơma khan bỏ lỡ những video mới nhất, wă khan huay kơ đei chăng kơ tơdrong inh đei bơtho, yua nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơtho lu bơ̆n lăm bai bơtho pơhrăm, mă kiơ̆ kơ bơ̆n đei pơhrăm bơih, brem sơ̆ mă dang ei mă truh tơdah 'Bok Kei-Dei ăn lim akâu bơ̆n gơh pơhrăm tơ hơnăp kơnh. Lăm jơ phŭt 'nâu bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei pơhrăm hơdai kơ̆l bai sư khan Kră Yang hăm wă kơ bơ̆n arih 'lơ̆ng rơgoh? Kră Yang hăm wă kơ bơ̆n arih 'lơ̆ng rơgoh? Hei na bơ̆n đŏk hơdai trong tơm lăm sơ̆p hla ar Pêtrôs mă 1, chăl 1 trong 15. Apinh đŏk kơ bơ̆n lăm sơ̆p hla ar Pêtrôs mă 1, chăl 1 trong 15. Sư krao iĕm wă kơ iĕm jing kon Sư, na iĕm athei pơm 'lơ̆ng tơpăt tôm tơdrong thoi Sư. Sư krao iĕm wă kơ iĕm jing kon Sư, na iĕm athei pơm 'lơ̆ng tơpăt tôm tơdrong thoi Sư. Na iĕm athei pơm 'lơ̆ng tơpăt tôm tơdrong thoi Sư. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Thoi kơ̆l bai bơ̆n pơma wă khan Kră Yang hăm wă kơ bơ̆n arih 'lơ̆ng rơgoh? Kơplah Kră Yang tơ'bôh kơ Êsai mă bơngai pơtruh nơ̆r Sư noh, Sư 'lơ̆ng rơgoh tơpă. Na lu linh jang đei pĕng măt ưh kơ pơ̆n lăng Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Wă khan, nơ̆r Yuăn pơma khan bày tỏ lòng tôn kính. Sư kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, sư pơyom kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yua kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'lơ̆ng rơgoh. Tơdah lu bơ̆n mă mơ̆t 'bơ̆t 'bok Êsai, lei bơ̆n thoi yơ? Pă mơ̆n lu bơ̆n kư̆m đei lăng bơ̆n nhen thoi minh 'nu bơngai mă kơnê̆ dêh, 'mê̆ 'mach dêh. Tơdah lu bơ̆n lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu pơm pơtao pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m bơ̆n bơih, lei Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư wă kơ bơ̆n arih 'maih pơm 'lơ̆ng kiơ̆ thoi Sư wă. Tơpă mơ̆n Kră Yang Sư wă kơ bơ̆n arih 'lơ̆ng rơgoh. Mă lei lu bơ̆n kon bơngai bơ̆n phŏ yang kơnê̆ sư đei plŭ plung, sư đei pơm jơhngơ̆m bơ̆n 'maih pơm lăm tơdrong yoch. Tơpă mơ̆n bơ̆n dah bơ̆n ưh kơ pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei, thoi noh bơih Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư gô ăn kơ bơ̆n đei tơdrong hơnat hơnot truh, đei tơdrong gleh glăn truh, yua kơ bơ̆n jing kon Sư bơih. Wă kơ dui ba bơ̆n wơ̆t pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei na, nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơih Sư wă kơ lu bơ̆n pơma tơpăt ling lang. Wă kơ lu bơ̆n kư̆m đei ling lang kơ đei tơdrong 'mêm mơnat kơ lơ bơngai. Sư kư̆m wă kơ bơ̆n chu kĕ ĕnh hăm lơ bơngai nai. Na Kră Yang Sư wă kơ bơ̆n tơpăt lăm tôm tơdrong jang bơ̆n rim năr. Bơ̆n athei 'blŏk thoi âu, Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư oei hơdai lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n. Sư wă kơ lu bơ̆n arih 'lơ̆ng tơpăt, 'lơ̆ng rơgoh 'bơ̆t năp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Sư ưh kơ wă kơ bơ̆n arih minh chăl arih mă kơnê̆ 'mê̆ 'mach ôh. Na noh bơih, tơdah lu bơ̆n đei pơm 'bơm tơdrong yoch, lei bơ̆n ưh pă 'lơ̆ng rơgoh bơih. Lei bơ̆n pơm thoi yơ wă kơ bơ̆n 'lơ̆ng rơgoh noh? Bơ̆n kăl kơ năm 'bơ̆t năp Sư. Bơ̆n kăl kơ tơbral tơdrong yoch bơ̆n 'bơ̆t năp Sư. Lei bơ̆n kư̆m đei kăl kơ đĭ jơhngơ̆m apinh Kră Yang mơnat tơdrong yoch bơ̆n noh, păng bơ̆n pơkă 'bơ̆t năp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n ưh pă pơm tôm tơdrong yoch mă bơ̆n đei pơm bơih. Yua lăm sơ̆p hla ar Yôhan 1, chăl 1 trong 9 na, Sư pơma tơdah bơ̆n tơbral đĭ jơhngơ̆m bơ̆n, lei tơdrong yoch bơ̆n 'Bok Kei-Dei Sư mơnat bơ̆n. Lei na, jơ phŭt 'nâu bơ̆n hăm wă 'maih arih 'lơ̆ng rơgoh dah ưh? Lei na bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n wă kơ bơ̆n 'maih arih 'lơ̆ng rơgoh. Yua kơ Kră Yang bơ̆n 'lơ̆ng rơgoh bơih, bơ̆n kăl kơ arih 'lơ̆ng rơgoh. Yua kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei Sư kư̆m pơma mơ̆n, tơdah ưh kơ 'lơ̆ng rơgoh, lei bơ̆n ưh kơ 'bôh Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei ôh. Na jơ phŭt 'nâu bơ̆n krao khan thoi yơ? Krao khan thoi âu: Kuh bơnê kơ Ih Kră Yang 'Bă mă tơ'ngla 'mêm mơnat. Kon bơnê kơ Ih, yua kơ Ih Kră Yang 'lơ̆ng rơgoh. Apinh Ih tơgŭm kon, wă kon arih minh chăl arih kon 'lơ̆ng rơgoh. Yua kơ anăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Apinh gơnơ̆r 'Bok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk kơ inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n, wă kơ lu bơ̆n arih 'lơ̆ng rơgoh. Bơ̆n đei dŏng pŭn hiôk đơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei, păng bơ̆n gô tơ'bơ̆p Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơ Pơlei 'Lơ̆ng ning mônh. Amen.